ओ बाबू, ओ भयो। का मांगू का भाईजी, अरे दवाखाने वताई लो, लू तो उतार दी न, हऊ नी विया थी तो ने। अरे मांगू की बाई, अरे मो फरक जणी रयो, काल ते आज घणो फरक है। अरे काले तो घणो माथो दुखी रयो तो ने हाथ पग दुखी रया था, आज दुखी नी रिया है, फरक है आज। हो, कई राखोड़ो फरक है कई? दो तीन होते ने सब भर दी थाने ने, ठिकाणो तो पड़ी नी रयो थाए। अरे वां अस्पताल जाओ, दन पे दन तबियत खराब हुई री थाकी ने, लू ने सब उतार दी मैंने, तोई थाके तो फरक नी पड़ रियो ने। रुको, मैं बुलाओ दे परबू अरबू कने, थाए मंडी लई जा। अरे काकी कई व्यो, काकसा के फरक नी पड़ियो कई? अरे नाना, अरे हाथ पग घणा दुखी रहा, घणा बीमार वही गया तो। अरे ना, ये लू ने सब उतार दी, पर दन पे दन तबियत बगड़ी री। ओ मारा बा, ये तो कपड़े ही भर रिया घणा ने। नाना, तो गाड़ी चलाता आवे तो ना मंडी बताया कोनी करे? अरे काकसा, अरे हऊ तन्नाट वही जाओ, फेर काकड़िया ने तरबूज वेचणा आपाय। अशी नी वही जा कटे की ती कटे कुड़ाड़ी तरबूज ने काकड़िया सोड़ दो। अरे ट्यूबवेल मारे साल री काल की। अरे आज थी सलावा गई। सोरा पीरिया, ए मारा काकड़िया डोसरा तू पाई दे, ए आधी पाती कर राखी लांगा आपी। सब मेहनत थो करनी, खर्चो आदो दई दूँवा मु, ने वैसा मिलाओ काम भी तू ज कर जे। अरे मु तो घणो थाकी गयो रे, मारे मांगुड़ो तो कोई करे कोनी का इतनी मेहनत। थू कर ले, थू पाई दीजे जा। का नाना पीरिया, माके मांगू तो कणा कदी आगा रे, वो मांडे गयो। तू अणा जा कोनी दवाखाने? ए बाटला लाटला सड़ाया अणा के, घणा बीमार वैया ही जा। अरे काकी, मोटरसाइकिल पे तो बेवाड़ लूं मु अणा है, पर ई तो पड़ी जागा ही तो। अणा ने तो शरीर ही तो नी एवरे ही रो ने। अरे पासे पकड़ावालो सावे। थी बोगा तो थी एक मंगे बोगा दे तो थाने लाकी देगा और ही बा। कोई कोई हऊ जवान आदमी सावे पासे बेवारो और बीस में बेवाड़ी ले जावा अणा मी। पीरिया, थारे अंडे साल वारो कोई वे तो बड़े फोन लगे ने बुलाई ले। ले जाणा तो पड़ेगा, अणा की तबीयत तो और ज्यादा वगड़ी गई। अरे आखी रात नींद नी खाड़ी अणा ने। हेलो, ए रिपण, अरे मारे घरे मारी बुलेट पड़ी है, वो लीने आई जा तो। अरे मिट्ठू बा घणा बीमार वैया, लीने जाणो। अरे हाँ, आपणे मंडी बताणो वणा अस्पताल में। अरे आई जा यार। अरे हाँ, बाद में हाँपर लीजे, यहाँ आई जा पेला। अरे बात चल जाएगा ही। फिर आपणे गांव में पाणी दिखाओ, थोड़ा पड़ जा। पाणी दिखाओ और आदमी बन से फिर। अरे आई जा यार, आप हापड़ा काम तो बाद में कर लांगा। का नाना, आई रो लिपण के? हाँ, लिपण आई रो काकी। अरे लिपण आवे, इतरो आपी अणा काकसा बेटा कर दा मासा पे। अणा गाड़ी बेवाड़ा में उरेगा। काकसा, अरे बेटा वही जाओ, था अस्पताल में तेल लावा। अरे मोदी बेटो नी वेवा, तू टेको लगा मारे। ए बेटा वो, वो, वो। पीरिया, अरे बुलेट तो मैंने घर के बाहर ऊभी कर दी। काकसा है वहां तक कितरो ले जाऊं अभी? अणाए, अशी कर, तू हाथ आड़ी ती पकड़ अणाए, मु टांगा आड़ी ती पकड़ू। तोकी ने मोटरसाइकिल बेवाड़ दा अणाए, चालो। हो, अबार तोकी ला अणाए तो, अरे में वजन है। अरे धीरे नाना, तेरे काकसा का हाथ पग नी खड़ी जा। अरे हाँ, हाँ, काकी थी परमा वही जाओ। अशा नरे लोगा ए तोकी तोकी ने माने मोटरसाइकिल बेवाड़िया है। आलकी ने पालकी। जय कन्हैया लाल की। अरे पीरिया, धीरे धीरे तोक रे, हाथ पग तूटी जागा, थारे एकीज काकसा है। अरे काकी चिंता मत करो थी। अरे एक नक नी हाल होता काकसा को तो मी। अशो तोकी ने ले जागा, मालम भी नी पड़ेगा। अरे जीप में ही बके नी जागा ही, जतरा हऊ माके अंडे जागा मोटरसाइकिल पे ही।